Kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he ʻeku ngaahi polokalama. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. Ko e ʻaho 23 foki eni ʻo ʻEpeleli 2022. Pea ʻoku ou talitali fiefia kotoa kimoutolu kau fanongo ki heʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia mālie hotau fonua ki he ʻaho ni. Pea ko kimoutolu ʻoku mou foʻou mai ki he polokalama ko eni, ko e taha eni ʻo e ngaahi taumuʻa ʻo e kiʻi sēnolo ko eni ke ʻoatu ai e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga ke mou meʻa ki ai. Pea kapau ʻoku mou manako ki he ngaahi kaveinga ko ia, ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki he kiʻi sēnolo ko eni. Kimuʻa ke fakahoko ʻeku polokalama, ʻoku ou fakaʻapaʻapa heni ki he Tonga kotoa pē. Pea ʻoku ou kole ke u ngāueʻaki pē muʻa ha ngaahi lea faingofua mo ha ngaahi lea angamaheni pē koeʻuhi ke mahinongofua ange ai ʻa e kaveinga te u talanoa ki ai. Ko e kaveinga ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni te u talanoa ai ki he Tuʻi Tonga hono 24, kia Kauʻulufonua Fekai, pea mo e ngaahi liliu fakapolitikale naʻa ne fakahoko lolotonga ʻene pule. Pea kimuʻa ke u hoko atu ki he kaveinga, ʻoku ou acknowledge heni ʻa Toketā Siaosi Laiū koeʻuhi ko e ngaahi kaveinga mo e ngaahi moʻoni te u talanoa ki ai, ko e toʻo mai pē ia mei heʻene ngaahi fakatotolo pea mo ʻene ngaahi fatu tohi naʻe fakahoko ki he malaʻe ʻo e hisitōlia ʻo Tonga pea mo e malaʻe tala ʻo Tonga. Ko e ongo polokalama fakamuimui foki naʻa tau talanoa mai ai ʻo aʻu mai ai kia Takalaua. Pea naʻe ʻosi mahino pē foki naʻe fakapoongi ʻa Takalaua, pea hoko atu leva hono foha Kauʻulufonua Fekai, ko e Tuʻi Tonga hono 24 ia. Ko e taha e ngaahi moʻoniʻi meʻa ia naʻe manako ai pea naʻe ʻiloa ai ʻa Kauʻulufonua Fekai, koeʻuhi ko e taimi ko ē naʻa ne kumi ai ʻa e ongo tangata naʻa na fakapoongi ʻene ʻeiki pe ko ʻene tangataʻeiki. Pea ko e kumi ko eni ʻe Kauʻulufonua Fekai ʻa e ongo tangata ko eni, naʻe aʻu atu ki Haʻamoa, ko Tokelau, ko Lotuma, ko Fisi, ko Futuna pea mo ʻUvea. Pea ʻi he taimi tatau pē, ko e kuonga ko eni naʻe puleʻi ʻe Kauʻulufonua Fekai ʻa e ngaahi fonua ko eni ʻo kau atu pea mo e ngaahi fonua kehekehe pē ʻi heʻetau ngaahi fonua kaungāʻapi. Ko e uho foki ʻo e polokalama ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke u kiʻi talanoa ki he ngaahi liliu fakapolitikale naʻe fakahoko ʻe Kauʻulufonua Fekai ʻi hono taimi. Ko e meʻa mālie ko e taimi ko ē, pe ko e kimuʻa ko ē pea hiki atu ʻa Kauʻulufonua Fekai ʻo nofo Haʻamoa, naʻa ne fai leva ʻe ia pe naʻa ne fakahoko ha ngaahi liliu fakapolitikale mālie moʻoni ʻi Tonga. Pea ko e taha e ngaahi liliu fakapolitikale ko ia, ko ʻene fokotuʻu ʻa hono tehina ko e fuofua Tuʻi Haʻatakalaua ia, pe ko e fuofua Hau ʻo e fonua. Pea naʻe ʻosi mahino pē foki ko e taitolo Takalaua ia pe ko e Haʻatakalaua, ko e fakamanatu pē ia ʻa ʻena tangataʻeiki, ʻa Takalaua. Ka naʻe ʻosi mahino pē ia ko e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua ia, naʻe kehekehe ʻaupito hona fatongia mo hona ngeia pea mo e Tuʻi Tonga. He ko e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua ʻi he kuonga ko ia, naʻe ʻikai ke fuʻu toputapu ia. Pea naʻe ʻosi mahino pē ko honau fatongia ko hono fakahoko ʻa hono fakalele ʻa e fonua ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ko e Tuʻi Tonga ʻi he tafaʻaki ʻe taha naʻe mahino ange ʻene toputapu ʻaʻana ia. Pea naʻe faʻa taku pē ʻi he taimi ʻe taha, ko e Tuʻi Tonga ē naʻe hangē pē ia ha ʻotua. Pea taku ʻi he taimi ʻe taha ko e Tuʻi Tonga ko e fakafofonga ia ʻo e kau ʻotua, fakafofonga ia ʻo Hikuleʻo, fakafofonga ʻo Tangaloa, pea mo e ngaahi ʻotua kotoa pē naʻe taku ko e Tuʻi Tonga ko e fakafofonga ia ʻo kinautolu ʻi māmani. Pea kuo ʻosi mahino pē foki ko e fuofua liliu fakapolitikale ia naʻe fakahoko ʻe Kauʻulufonua Fekai, ko hono fokotuʻu ʻo e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua. Pea ko e kaveinga ko ē naʻa ku ʻosi talanoa au ki ai he ngaahi polokalama kimuʻa. Pea ʻikai ke u loto ke u hanga fakaikiiki e ngaahi kaveinga ko ia, he naʻá ku ʻosi lave pē ki ai. Ko e taha e ngaahi liliu fakapolitikale ʻe taha naʻe fakahoko ʻe Kauʻulufonua Fekai, ko ʻene fili e kau kōvana ʻo fokotuʻu ki he ngaahi motu, mo fokotuʻu ki he ngaahi ʻū fonua empire, ngaahi ʻū fonua ko ē naʻe puleʻi ʻe Tonga. Pea ko e ngaahi kōvana ko eni, naʻe supervise kinautolu, pea naʻa nau under pē he supervision ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua, pe ko e Hau ʻo e Fonua. Ko e taha foki e ngaahi liliu ʻe taha naʻe fakahoko ʻe Kauʻulufonua Fekai, ko ʻene liliu ʻe ia ʻa e administrator ko ē ʻa e Tuʻi Tonga. Pea kapau te mou fehuʻi mai, ko e hā ʻa e administrator ʻo e Tuʻi Tonga? Pea ʻoku ou tui au ko e tali ki ai ʻoku mahino pē ia, pea mo faingofua. Ko e administrator ʻo e Tuʻi Tonga, ko e kau Falefā ia. Pea naʻe fakahoko ʻe Kauʻulufonua Fekai ha liliu lahi ki he kau Falefā. Pea ko e liliu ko eni, ko ʻene hanga ʻe ia ʻo tāmateʻi ʻa e ongo fale lalahi ʻe ua. Pea ko e ongo fale ko ia, ko e fale ʻo Tuʻi Loloko, pea mo e fale ʻo Matakehe. Pea naʻe hanga leva ʻe Kauʻulufonua Fekai ia ʻo liliu ʻa e ongo fale ko eni, ʻo fetongi ʻaki ia ʻa e Tuʻi Motuliki, pe ko e fale ʻo e Tuʻi Motuliki, pea mo e fale ʻo e Tuʻi ʻAmanave. Fatongia ange ko e poini heni, tāmateʻi ʻe Kauʻulufonua Fekai ʻa e ongo fale ʻe ua ʻi he Falefā, fale ʻo Tuʻi Fololaha mo e fale ʻa Matakehe. Pea naʻe hanga ʻe ia ʻo fetongi ʻa e ongo fale ko eni ʻaki ʻa e ongo fale foʻou ʻe ua. Pea ko e ongo fale foʻou ko ia, ko e fale ʻo e Tuʻi Motuliki, ko e ʻomai kinautolu mei he motu ko eni ko Motuliki mei Fisi, pea mo e fale ʻo e Tuʻi ʻAmanave, ko e ʻomai nautolu pea mei Tutuila, pea mei Haʻamoa. Ko e fehuʻi mahuʻinga ia ke tau hoko atu ki ai, ko e hā e meʻa naʻe tāmateʻi ai ʻe Kauʻulufonua Fekai ʻa e ongo fale ko eni, ʻa e fale ʻo Tuʻi Fololaha pea mo e fale ʻa Matakehe? Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi tali ia ki ai, te u kiʻi talanoa pē ki ai. Pea ko e taha eni e ngaahi ʻuhinga ki ai. Tokua ko e ongo fale ko eni naʻe felāveʻi ʻanaua mo hono fakapoongi ʻo Takalaua. Pea kuo ʻosi mahino pē foki ko Takalaua, ko e ʻeiki ia pe ko e tangataʻeiki ʻa Kauʻulufonua Fekai. Pea koeʻuhi ko ʻene felāveʻi ʻa e ongo fale ko eni mo hono fakapoongi ʻo Takalaua, pea naʻe mamahi lahi ai ʻa Kauʻulufonua Fekai. Ko e taha ʻo e ʻuhinga ia, tokua ko hono fakapoongi ʻo Havea ʻUluaki, naʻá ku ʻosi talanoa ki ai, naʻe fakapoongi he tangata Fisi ko eni ko Tuluvota. Pea ko Tuluvota, tokotaha ia mei he fale ʻa Matakehe. Pea pehē ko e ʻuhinga ʻe taha ko Tuʻi Faleua, ko Tuʻi Faleua foki, ko ʻene felāveʻi ʻana ia pea mo e ongo fale ko eni. Pea ko e ngaahi ʻuhinga ia naʻe mamahi ai ʻa Kauʻulufonua Fekai ʻi he fale ko eni ʻa Tuʻi Fololaha mo e fale ʻa Matakehe. Pea tupu ai hono tāmateʻi ʻe Kauʻulufonua Fekai ʻa e ongo fale ko eni. Pea ko e ʻosi pē ko ē hono fokotuʻutuʻu foʻou ʻe Kauʻulufonua Fekai e fale, ʻa Haʻa Falefā, pea nau hiki atu leva pea mo e Falefā ki Haʻamoa. He naʻe mahuʻinga pē foki ko e Falefā ko e kau administrator ia ke nau fakahoko ʻa e ngaahi ngāue maʻa e Tuʻi Tonga. Ka ko e fehuʻi hoko ke tau hoko atu ki ai, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke nofo ai pē ʻa Kauʻulufonua Fekai ʻi Tonga, kae hiki ia ʻo nofo Haʻamoa? Pea ʻoku lahi pē ngaahi ʻuhinga ia. Pea ko e taha ngaahi ʻuhinga ia, tokua ko hono lahi hono fakapoongi mo hono hokohoko hono fakapoongi ʻo e kau Tuʻi Tonga. Mahalo ngali seifi ange Haʻamoa. Pea ko e ngaahi ʻuhinga ia ke tali ʻaki e fehuʻi ko eni, ʻoku kei tipeitiʻi pē ia ʻe he kau ako tokolahi. ʻO hangē ko e tokotaha ko eni, ko Neil Gunson. Ko e taha eni e kau mataotao ʻi he hisitōlia Tonga. Pea ko e taha ʻo e fakakaukau ia ʻa Neil, tokua ko ʻene hiki ki Haʻamoa ke hoko ko e Tuʻi Manuʻa. Pea pehē ʻi he talanoa ia ʻa Neil, ko e Tuʻi Manuʻa fefine ʻo e ʻaho ko ia, ko e faʻē ia ʻa e fānau ko ē ʻa Kauʻulufonua Fekai. Pea pehē ko e ʻuhinga ia ʻene hiki ki Haʻamoa, he ko e hako ʻo e Tuʻi Manuʻa naʻe fononga mai ia ʻi he hako ʻo Kauʻulufonua Fekai. Ka ko e ngaahi moʻoni ko ia ʻoku kei fehuʻia pē ia ʻe he kau ako tokolahi. ʻOku ʻosi ʻi ai pē foki mo e ngaahi talanoa ia ʻo pehē ko e ngaahi foha mo e ngaahi mokopuna ʻo Kauʻulufonua Fekai, ko kinautolu ia naʻa nau puleʻi mai, pe naʻa nau hokohoko mai ʻi he laine ʻo Tuʻi Manuʻa. ʻO aʻu mai pē kia Tapuʻosi. Kimuʻa pea toki hiki mai ʻa Tapuʻosi ki Tonga, fakafuofua ki he taʻu 1500, ʻo toe fokotuʻu foʻou ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Lapaha. Ka ʻoku mālie e ngaahi talanoa ia ko eni, he ʻoku kei tipeitiʻi pē ia ʻe he kau ako tokolahi. ʻO aʻu mai pē ki he ʻaho ni ʻoku kei fakahoko pē e ngaahi fakatotolo ia ki ai. Ka ko e taha foki ia e ngaahi ʻuhinga tefito, tokua ko ʻene hiki ki Haʻamoa, he naʻa ne maʻu ia e taitolo foʻou ko e Tuʻi Manuʻa. Pea ngalingali ko e taitolo ko ia, mahuʻinga ange ia ʻi he taitolo ko eni ko e Tuʻi Tonga. Ka ʻoku fakakikihiʻi ʻe he kau ako tokolahi ia ʻa e ʻuhinga ko eni, ko e hā e meʻa te ne liʻaki ai ʻa Tonga kae hiki ki Haʻamoa. Ka ko e taha e ngaahi ʻuhinga ia ʻoku ne fakamāʻopoʻopo mai ʻa e ʻuhinga naʻa nau hiki ai ki Haʻamoa, tokua ʻe ngali malu ange Haʻamoa, pea ʻe ʻikai ke toe fai ʻa hono fakapoongi ʻo e kau Tuʻi Tonga, ʻo hangē ko ia naʻe hokohoko mai hono fakapoongi kinautolu, pea naʻa ku ʻosi talanoa ki ai ʻi he ongo polokalama ko ē naʻe toki ʻosi. Kae kehe, ko e moʻoni ia pea mo e fakakaukau ʻo e kiʻi polokalama ko eni, ko e aʻu mai ki he kuonga ʻo Kauʻulufonua Fekai, pea ne fakahoko e ngaahi liliu lahi ki he tuʻunga fakapolitikale ʻa Tonga. Pea ko e ʻosi pē ko ē ʻene fakahoko e ngaahi liliu ko ia, pea fetukutuku atu leva ʻa Kauʻulufonua Fekai ia pea mo e kau Falefā, pe ko ʻene kau administrator ʻo nofo Haʻamoa. Pea ko e nofo ko ē ʻi Haʻamoa, naʻe laui taʻu ʻo ʻova ʻi he taʻu ʻe 100 tupu ʻa e nofo ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Haʻamoa, ʻo kamata pē meia Kauʻulufonua Fekai ko e Tuʻi Tonga hono 24, ʻo aʻu mai kia Tapuʻosi ko e Tuʻi Tonga hono 28 ia, pea toki foki mai Tapuʻosi ki Tonga ʻi he taʻu 1500 pea ofiofi ki ai, ʻo toe fokotuʻu ʻa e ʻōfisi ʻo e Tuʻi Tonga ʻi Lapaha. Ko e kiʻi kaveinga ia ʻoku ou fakaʻamu ke fakamaʻalaʻala ʻi he polokalama ko eni, pea ʻoku ou tui pē naʻe mahino ʻa e kaveinga naʻa ku talanoa ki ai. Pea ʻoku ou loto ke fakaʻosi ʻaki e polokalama ko eni, kapau naʻe ʻi ai ha fetapa naʻe tō ki tuʻa, pea ʻoku ou kole mo fakamolemole. Ngataʻanga ʻetau kiʻi polokalama ki he ʻaho ni, ka mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.